Next. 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 Nang ibun no miak, ini bubur, bubur kat bubur. Nang miak ya. Iya, tulak teh, kaman. Hai, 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 pangayu polong ni orang ni.